Wow, guys, nari ko. Under the water, guys. Save me. Haino je twi torkha, saliya. Je haino kwbang mangkha. Mangkha twi hai se yang twi tormani. Watwi ni thanda jorani bwla. Thanda jorani bagwi je accelerate khai tongbo tabuk scooty. Accelerate khaimani full throttle tak riya da, engine o belai ekong tongo, thanda wng tong bwla engine ekong ya kho ta, kutung ya kho, ke kolok bukung jaga haino long journey khai hwnkhe mane ke scooty engine tung hwnkhe se bo khulokjagwi nai soton thoknai ya diba, amtwi wngwi khaitokya wng tongkha ta kisa hwnkhe saimaya recording da wng tong phone bai to. Sinjak phone o mic thepaui maybe wngkhana tini kisa try khainai mani hwnkhe o ani koi ekta baksa bini vlog bai ani vlog se wngkha nini vlog naini hwnkhe to saimano nwng eko wngo tamo sanai chini kwnwini vlog nungnai hwnkhe to saimano nwng that eko tamo sanai eko ani o je fuel gauge, fuel gauge hwno fuel. Fuel hwno eko tonjaknai. Agui khaimani tini tyre rok kisa thik khaimani. Ang to video rok rwjakya aswk mane aswk personally ang somoi se manjakya sana thangkhe ang aswk video rok khai tongnani nogo tyre inflator phaikha, tyre inflator ni use khaikha, tyre kono pump rwkha bini vlog o nuk thangano norok. Chini kwnwini vlog naini hwnkhe saimano, mane bini vlog naini hwnkhe saimano, ang to aswk active tongya usually. Ang just haino se dao. Eyango current se kwrwi ble, boss. Ani indicator line short chai tongkha tangwi jani. Aswk khe manwi nosto wngo. Apa? Koikdin ang mane nokno ang sawando. Buino o je mikar dokanni borokrokno swnamdi hwnwi manwi rwkha hwnkha khe tang khai air pressure bwskangni rwo 40. Bwskang bwswk tongna nang 25. Ukolokni rwo ang rwo ta 30, 28 khe tono ta. Borok khe ri rwo haino yang 40, yang 40 khe ri rwo. Duita jaga 40 40 khe. Hwnkhe ang bagwino scooty ba aswk khe gudru kator khe bahar ta hwno. Mane tyre ni potential pai thango ta pura. Hwnkhe bono use wngya wng thango ta hwno. Hwnkhe ang bo ta uansukha, omo wng glak. Buini yago rok thangkhai, omo rok nosto khai sibainai. Hwnwi o niji tyre inflator paikhe. Tyre inflator painai nijino rwnai tang simi khe hwnwi tonkha ta, je rokom ang sujaknai bo surliya borok subrukhe. Mane tamo sanani korgo cylinder rogo eko riya. Ri rok riya direct hapwi rok thana maybe hainse borok twi pressure kwbangma use khaio. Jeswk pressure PSI kwbang khe rwo hwnkhe yang tyre bo amtwi khe rwo, hwnkhe amtwi khe bo manwi jotono kwrwi nosto wng thangmani. He da, hwnkhe am bagwino niji jotono manwi niji no swnamma chao je mansak. Je maya borok nok khulok rwnai nangnai jat hwnkhe twma khulok rwsinai tangkha je nasa. Tobo mokol bai baithang nukha ang nokno sawando ang. Mokol baithang nugwi o yango swnam rwna muchungliya, ulta para se swnam rwna muchungo. Ayango tamo sanani para rogo khe ulta kaham khe swnam baibo. Bwskango chwng ani bwrwini para thangphuru ani obo tamo wngkha aphuru pura short chajak ta scooty yang wiring jotono side stand nosto wngwi nai ma swnam rwya ta ayang borok khe pura jai jai khe pura mane negligence khaya ta. Chini borok borok ba tamo sanani kaham khe khai rwo ta. Naikani khaiwi naiya koi mane jotono hisabwi rang rok bo charge khaiya kwbang. Je muchung mani ri ridi hin sao. Hwnkhe thik no bong bo dukan no saimano, haiphano borok khe mane yang ni hai wan big big amount rok saya ta yang khai wansa rwna aswk ahai hwnwi yang nangma kha aswk ya. Bono da rw man ta ko. Oboni bagwi no nongno sai tongmani. Je tasing khwnanai rok bagwi ta. So, abono naima bagwi belai hambai. Tata, see you in the next vlog.